Bonzour, bonzour azot tout. Koman i lé ? Toujour avèk plézir é kontantman dan le kèr, mi retrouv azot atèr la pou fé in ti sivé la pat koshon o fé de boi. Sé vré ke moin lavé déjà fé o gaz. Sèt foi-si, bin, nou atak ali o fé de boi. Mi rapèl azot ke le fé de boi lé asé konpliké pou sèt i gingn pa fèr. Fo fèr trè atansion, pa fèr brilé la marmit. Épi bien réfléshir. Pou le sivé la pat koshon, on va commencer à mettre les pattes cochon à l'intérieur de la marmite. Ma fé bouyi, ma rinsé in ti pé, hein. Donk, néna in pé va dir moin non, fo pa rinsé, mi anlèv le bann kras ke néna desi parske lé vréman pa tro, tro gayar. Bin la, moin la pasé sèt étap la. Si zot i tap sivé la pat koshon kréoleur, zot va voir lé zétap d'avan, koman moin la fé. Moin la fé bouyi in pé, moin la tiré la salté dedan. É donk, voilà, bien nétoyé lé pat koshon, hein, parske i fo pa lès ali ninport koman. É la, zot la vi, moin la ajouté dé zonion a lintérièr. É konm a shak foi, moin mi rapèl azot ke le sivé pat koshon a la kréol lé pa fé parèy sivé pat koshon lé bann demoun a lèkstérièr, sétadir lé Éropéin, hein. Shak péi, shak nasion néna sa manièr de fèr. Bon, voilà, lé zonion, fo bien fé frir. Oubli pa ke malgré ke lé pat koshon lé gra, il faut ajouter un petit peu d'huile pour démarrer la cuisson. Pa fèr frir, hein. Enfin, les gens vont dire, « Ouais, il faut faire frite rose, machin. » Sa, i fé pa frit roz, vi kan zot i mèt le vin dedan, lé pa bon, lé pi roz dedan, hein. Donk, i shanj de koulèr. Voilà, zot la vi, moin la ajouté dé zépis jist avan. Moin la ajouté du sel, du poivre, de l'ail, moin la ajouté in ti pé de tin. Lé pa oblijé pou le tin, néna i mèt pa le tin dedan. Épi du girofle, hein. Tout la list dé zingrédian lé bien sir a la fin du jénérik, zot va pouvoir regardé si moin la rat in dedan. Néna va dir moin, i mèt pa safran dan sivé la pat koshon, konm dayèr tout lé sivé. Apré, shakin i fé son manièr. Moin, mi mèt, hein, donk i poz pa de problèm. Épi, konm moin mi di souvan, la cuisine réunionnaise, c'est pas une cuisine que chacun, c'est une cuisine ousa, bin, i fo fèr konmsa, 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 konmsa. La, zot la vi moin mèt le tin, pa oblijé mèt le tin, hein. Donk, si le produi lé bon, lé zépis lé bien kalibré, tout lé bien fé, na poin de rézon ke lé pa bon, lé zafèr. Bon, konm i di, hein, shakin i fé son manièr, épi i fo pa tro, tro mayé. La, konm zot la vi, la, moin la ajouté in pé de vin a lintérièr, hein, le vin rouj, nout vin tradisionèl, konm dabitid, hein, donk, pou déglasé in pé. Voilà, nou va déglas ali ti dousman, la. Épi le fé sou, alor le fé de boi, sak lé bien konm lé pa bien osi, parske défoi, néna in pé tro de, koman dir sa, néna in pé tro de fimé, la, si zot la shoizi le mové boi. Sa, tou dépan, hein, si zot lé tou sèl pou fèr, zot la shoizi le bon, le mové, i boukane in ti pé kanmèm. La, zot la vi, moin la ajouté in pé de sèl, moin la ajouté du gro sèl, hein, donk la osi, il faut faire très attention avec le gros sel. Pa ajouté ninport koman, parske si zot i mèt tro, sra pa tro, tro bon pou manjé, sra tro, tro salé. É moin la ajouté in pé de tomat, hein. Le tomat, zot néna le shoi, soi mèt le tomat an boit, ou sinonsa, le tomat koupé an morso, tou dépan, hein. Vu qu'actuellement, le prix des tomates n'est pas donné du tout. É le fé de fèr bien kuir la pat koshon, hein, i fé pa tro la diférans ant tomat an konsèrv é tomat fré, hein. Bon, mais après, chacun a son goût, hein, parske néna in pé va dir moin, zot i fé la diférans. Tan mié pou zot, moin, koman ma fine fé bien kui ali, ma fini machin. Donk, voilà. Épi, pou lé tomat, néna in pé va dir moin, i mèt pa tomat, hein. Bon, sé azot de voir, mé moin, konm moin mi èm in ti pé la sos a lintérièr, donk, mi ajout in pé de tomat dedan. Pa gran shoz, hein, jist anviron une demi-boîte, si zot néna, ou sinonsa, kat a sink tomat bien gros, bien mir sirtou, hein, zot i mèt dedan. Voilà pou le machin. La pat koshon, zot i pé fèr osi an kari, hein, néna plizièr machin, i pé mèt dan le poi. Sé azot de voir, hein. Donk, la, nou ajout, mi ajout le vin. Et comme on me dit souvent, le vin, il faut ajouter au fur et à mesure, é i fo pa fèr kuir si la pat koshon, rienk avèk de vin an pèrmanans, hein. Donk, la, moin la ajouté le vin, é la, mi va lésé bouyir in pé, rann in pé son ji a lintérièr, de fason ki rant, mi kouv la marmit. Voilà, konm zot i voi. É apré, bin, kan la fini kouv la marmit, mi lès ali mijoté in ti pé pandan o moin 10 minit apépré, 10 minit, in kardèr. É apré, la, mi va ajouté le kont de lo a lintérièr é le kont de vin pou lès ali kuir ti dousman, hein. Fo bien sirvéyé le fé dedan. Épi, la pat koshon, sé in afèr, sé pa ke lé gra, sé bokou de jélatine. Lé jan i èm plito, sé la po ke néna dedan. É pou in bon sivé la pat koshon, i fo ke la viann i détash sur lé zo, hein. Fo pa ke la viann lé ankor dir, pik dedan, hein. Néna dé jan i fé asé dir. Bin, moin, mi préfèr ke li lé bien machin. Zot la vi la, mi la rajout in ti pé de vin dedan, hein. Nou va fé kuir ali apré. Épi, pou dir osi, an se ki konsèrn le vin, a la fin de la kuison, hein, zénéralman, lé jan i ajout in ti pé pou finir la kuison avèk, hein. I fo pa oublié mèt de lo, hein. Va mèt de lo dedan, konm zot i voi atèr la. De lo sho ke zot va fé bouyir in ti pé a koté. Zot i koné aktièlman la polémik ke néna avèk de lo i sort dedan lé balon d'lo sho laba, avèk dé tanpératir ki risk de donn azot je sais pas quoi. Donk, fé bouyir in pé de lo si le koté laba, si le gaz laba ou si le fé a koté, larg dedan. Zot la vi, moin la mèt le kont de lo dedan, hein, bon ti paké de lo dedan. É la, konm zot i voi, le pat koshon la, nou va fé kuir ali a fé dou, bien konm k'i fo, hein. Sé vré ke mi koz in pé, mi ésplik, mi donn azot in pé plis d'ésplikasion, hein. Néna dé jan i di, bin non, lès kui konm la, bin, lé parèy dé foto ke zot i mèt, néna i mèt desi, hein. I di pa ou sé koué konm viann, sé koi konm isi, i donn pa ou lé zésplikasion. Bon, moin, lapé donn azot in pé d'ésplikasion la desi, ésplik azot a ma fason, la fason de fèr. Konm zot i voi la, lé antrin de réduir, hein. Li lé kaziman rédui. Nou va mèt in ti pé le fé, nou va lès ali asé for kanmèm, hein. Parske le fé de boi, sé konpliké de bès le fé desou, hein. Konm zot i voi la, bien krouté, bien konm k'i fo. Zot va éskiz amoin si limaz lé léjèrman flou défoi. Sé di a la fimé ki vien devan épi lobjéktif de la kaméra ki fé la miz o poin. Voilà. In ti sivé la pat koshon bien fé konm i fo. In ti pé de pèrsil desi pou finir. Épi lé zafèr lé bon. Mèrsi azot. Nou artrouv pou in proshèn rosèt.